Aytma d tistma. Tfaska inshallah timbarakt, uqbal imal tdrm, knim, d tarwitwn, d isitwn, d babwn, d yajitwn, d kull li txsm-tn. Inshallah Rabbi ayqbl flanɣ d uzum, d tzallit, d lkull li nmmud kul sg tasbiḥt. Rabbi inshallah ɣn iɣfr li nmmud sg twnḥlit. Rabbi inshallah ɣn iɛawn bac nkml baɛd Ramḍan, mamk nga g Ramḍan. D tzallit, d tiɣwsiwin li ḥlilhum, wn dugicd li wi ḥli, ad nbɛd f lḥram, ad nbɛd f ibkadu, kull ibkadu li ɣn iml flas cciṭan, ad nbɛd flas, wa tnj, bac Rabbi subḥanahu wa taɛala ayqbl flanɣ. Wa ɣn isddr tamaddurt ḥlilha. Nacin, d tarwit-nneɣ, d issit-nneɣ, d lkull li nxs lkull. Rabbi inshallah ayqbl flanɣ, ɣn iɣfr ibkadu li nga, wa ɣn isskn abrid li ɣn iwi a lljnt inshallah. Dis lqsidt mal-as tmaziɣt, qabl, iwat-t ami Caɛban Aqnuci. Ami Caɛban Aqnuci wanit sg lḥumt n Ɣizn. Aywn lqsidt tmaziɣt, issin-t tisidnan lkull, d irgazn lkull, xaṣṣatan tiwssarin d iwssarn, ḥfḍn-tt, mal dys xaṣṣatan g unawlu. Mat anawlu? Baɛd ma n aymt bnadm, lmi sahr nhar itni nɣ thalth, mal-as nawlu, d yas ijn sg inɛzamn, ay iɛzm wa iwaɛḍ middn wa sn isskn tasbiḥt d twnḥlit. Aywn lqsidt mal-as tmaziɣt. Mat imal dys? Lkull ntat d lwaɛḍ. Imal dys: Ẓallt af Muḥammd a wi lan isl. Tsld ma gmalɣ s wul-ik iɛdl. Uci d ul-ik, tsld ma gmalɣ. Tsnd dn uḥaq, dn uṣḥ lbalɣ. Wa ɣr-i dys tikrkas la lqul lfaraɣ, ibna f ṣṣḥ, wa ɣr-ic dys zzl. Yuwa Rabbi kull ḥedd ixsa imt, d aɛdal-nnaɣ d lmuḥal g ddunyat. Baɛd tamettant wa ɣr-s ɣir lǧennat nɣ timsi, ijn s-isn s a iḥṣl. Yuwa isr nta d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yuwa isr wi ixs lǧennat a ikkr, a ixdm flas kull yum s ma izmr, a iẓal iẓum, yaḥml sqiɛ d lḥar, baɛd din a iḍlb Rabbi a iqbl. Yinwa g lfɛl-is udm n Rabbi s wul, wi itcarik dys amxluq lkull, wi itmud ccar dys azul, bac a iɛjb middn a t-xsn iɛdl. Baɛtali, nta dys 85 bayt taqriban, g laxrt-is a idɛu Rabbi bac a s-iɣfr i nta d imslmn lkull. Mat imal? Imal: A Rabbi ɛanna-nɣ-d af lxir, amin. Nacin d imslmn n tmslmin. Taɣfrda-nɣ-d ma g nmmud af ddin, tmird abab n lɛerc, iya kan d wul. Tamrda-nɣ-d Rabbi s tbat, tamrd kull ḥedd a itub qabl a imt. A Rabbi tubaɣ baɛd ma giɣ gget, aɣfr-id aydin ifatn lkull. Taɣfrda-nɣ-d, taɣfrd i baba jamiɛ ibukkaḍn, taɣfrd i yemma a n tmmud zman, taɣfrd i imslmn insɣdan, tmslmin a n iḥḍrn g lmaḥfl. Ncallah Rabbi ɣn iɣfr. D dys dduɛa ḥlilah, tisin, yani, tiwssarin nɣ mal dys, dduɛa mujz, lakinnahu ḥlilah. Mat tmal? Tmal: Ya Rabbi, uci d lǧennat, d lxir n ddunyat, d lhni, d ṣṣaḥat. U dyc ma xir n uyu n dduɛa li nkmal s-is ayun n tahnit n tfaska, ncallah Rabbi a iqbl fell-anɣ, u ncallah uqbal imal tdrm d middn-nwn lkull. Mala aɛawdɣ ayun n dduɛa: Ya Rabbi, uci d lǧennat, d lxir n ddunyat, d lhni, d ṣṣaḥat. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.